ਚੇਲੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਕੁਝ। ਅੱਜ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਆਪਣਾ ਇਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਚੇਲਾ ਨਾ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਇਹ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇ? ਕੋਈ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਦਿਓ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਦੇਖ, ਖੁਰਾਕ ਜਿੰਨੀ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਧੀ ਕਰ ਲਓ। ਪਾਣੀ ਜਿੰਨਾ ਪੀਂਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਗੁਣਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਤਿੰਨ ਗੁਣਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੇ ਹੱਸਿਆ ਕਰੋ ਚਾਰ ਗੁਣਾ। ਤੇ ਪਤਨੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਿਆ ਕਰੋ 100%, 100 ਗੁਣਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਵੇਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਯਾਦ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਗਿਆ ਸੀ। ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ, "ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ?" ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ, "ਬਈ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਓ।" ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, "ਬਈ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਾਲ ਕੀ ਤਅੱਲਕ ਹੈ, ਤੇ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਵਿਆਹ ਕਰਾਣ ਨਾਲ?" ਕਹਿੰਦੇ, "ਦੇਖੋ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਵਿਆਹ ਕਰਾਓਗੇ। ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਲੰਮੀ ਉਮਰ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਤੇ ਦੂਜਾ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਉਮਰ ਬਚੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏਗੀ।" ਤੇ ਇੱਕ ਚੇਲਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, "ਗੁਰੂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਗਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ, ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ, ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ?" ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਬੜਾ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਬੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ, "ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਦੀ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਕੱਢ ਦੇ। ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਦੀ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ, ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਵੇਗੀ।" ਤੇ ਇੱਕ ਚੇਲਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ, "ਬਈ ਤੂੰ ਕੋਈ ਮੰਨਤ ਮੰਗ, ਜੋ ਮੰਗੇਂਗਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਕੋਈ ਮੰਨਤ ਮੰਗ।" ਤੇ ਚੇਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, "ਜੀ ਮੈਂ ਵਿਆਹਿਆ ਹੋਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੁਆਰਾ ਬਣਾ ਦਿਓ।" ਗੁਰੂ ਡਾਂਟ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, "ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਮੰਨਤ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ, ਜੰਨਤ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ।" ਲਓ ਜੀ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ। ਬਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾ ਪਤਨੀ ਪਤੀ ਨਾਲ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੀ, "ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਬਈ ਜੇ ਮਰਦ ਮਰ ਜਾਣ ਤੇ ਜੰਨਤ ਚਲੇ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੂਰਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਜੇ ਬੰਦੇ ਮਰ ਜਾਣ, ਜੰਨਤ ਚਲੇ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੂਰਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ?" ਕਹਿੰਦਾ, "ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੂਰਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ।" ਤੇ ਪਤਨੀ ਕਹਿੰਦੀ, "ਜੇ ਪਤਨੀ ਜੰਨਤ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ?" ਪਤੀ ਕਹਿੰਦਾ, "ਉਹਨੂੰ ਬਾਂਦਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਬਾਂਦਰ।" ਟੌਰ ਨਾਲ ਛਾਤੀ ਫੁਲਾ ਕੇ, "ਉਹਨੂੰ ਬਾਂਦਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਬਾਂਦਰ।" ਪਤਨੀ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, "ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਹੈ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੂਰਾਂ," ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ, "ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੂਰਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੂਰਾਂ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਬਾਂਦਰ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬਾਂਦਰ, ਇਹ ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ।" ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ ਆਨੇ ਆਂ ਗੁਰੂ ਚੇਲੇ ਤੇ। ਚੇਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, "ਗੁਰੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਕਰਾਣਾ ਹੈ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਤਨੀ ਮਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਲੰਮੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਣੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ?" ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦਾ, "ਉਹਨੂੰ ਮਨ ਦਾ ਵਹਿਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮਨ ਦਾ ਵਹਿਮ।" ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਰਹੋ, ਹੱਸਦੇ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਜੀ ਵਿਊਅਰਜ਼, ਥਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵੀਡੀਓ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ।